वंदन और प्रणाम। महात्मा बड़ो सुंदर शब्द लिखियो है, जग में गुरु समान नहीं दाता, सार शब्द सतगुरु जी रा मानो सत में जाय समाता। सार चीज महापुरुष लिखियो है, साच कहता डरिए नहीं, उजड़ खेता खड़िए नहीं, दगो किसी से करिए नहीं, राम सिवरता संकिए नहीं, हड़की बात रे हंकारो लगाजे नहीं, 2 रुपया दान में दे दिया तो देर लारू पिसताजे नहीं। चिड़ी चोंच भर ले गई, नदी घटे ना नीर, धर्म करिया धन ना घटे, के गया संत कबीर। आज कोई पुण्य आत्मा के पीछे ए परिवार वाला सत्संग राखी है, ग्रामवासियां ने, भाई गनाई, सगा प्रसंगी, बेन बेटी, कुटुंब कबीले ने याद कर, पर बड़ो भगवान की कृपा हूँ एक सुंदर वातावरण आपां रे सामने दिख रियो है, जके रो आपां आनंद ले रिया है। इरो आनंद हरेक नहीं ले सके, क्योंकि लाखा में लादे नी, अरबा में जोय, अरब खरब भेळा हुवे जन के लादे के एक न के दो। जन महापुरुष लिखे, गुरु समान नहीं दाता। आपरा सनातन धर्म रे मायने सबहूँ बड़ी पदवी है गुरु की, और गुरु बिना मार्ग नहीं मिले, गुरु बिना मिले नहीं ज्ञान, गुरु बिना से जो धुंधे, चाहे बांचो वेद न चाहे पुराण। लेकिन सबहूँ प्रथम गुरु कुण है? प्रथम गुरु है माता और पिता। पहली तो भगवान कृपा करी, क्योंकि आपने 84 योनिया ने भटकता भटकता भगवान आपने मनुष्य जूणी रे मायने आणे को बड़ो भारी पुण्य प्रकट करियो। और दूजी मात पिता री कृपा हुई, जन माध्यम बनियो कि भगवान कितनी कृपा कर दे तो अटकिता नी नूत दे तो जगह नी वे तो जगह भी लपेटे कठे। मात पिता माध्यम बनिया और मात पिता द्वारा वो शरीर को निर्माण हुयो। प्रथम गुरु है माता पिता, निज वीर्य का है बे दाता। दूजा गुरु है मंचा दाई, गर्भवासू बंधन छुड़ाई। तीजा गुरु ने धरिए नामा, ले ले नाम पुकारे ग्रामा। चौथा गुरु ने शिक्षा दीनी, जगत व्यवहार की रचना कीनी। पांचवा गुरु विष्णु ने कीना, राम नाम का सुमरण दीना। छठा गुरु ने भरम सब तोड़ा, बहुत से तोड़ राम संग जोड़ा। सातवां गुरु सत नाम लखावे, पहुंचो जीव बहुरी पाछो नी आवे। सात गुरु संसार में सब सतगुरु के आधार, केवे कबीर सा धर्मीदास ने जद हो जावे बेड़ा पार, अमर हो जावो। आ मात पिता री कृपा है। मात पिता रो ऋण आपां कदई भूल कोन सकां। मात पिता द्वारा ओ शरीर बण्यो, इरे मायने सात धातु है, इरे मायने चार है माता का और तीन है पिता का। माँ को एक बतो है, जद आपां ने हर जग्या माँ ही याद आवे, कोणी मात्र लाग जावे तो मुंडे मूँ एक ही शब्द निकळे, ओई मावड़ी ए। बट आ कोई कोन के, ओई बापड़ा रे। क्यूं? इतो बड़ो दर्जो है। ई भारत भूमि रे मायने एक तो गऊ माता, एक धरती माता, एक जनम देवण आली माता, आरो आपां कदई ऋण भूल कोन सकां। सुबह उठो, धरती ने वंदन करो, एक श्लोक नित्य बोलो, कराग्रे वसते लक्ष्मी, कर मध्ये सरस्वती, कर मूले गोविंदाय, प्रभाते कर दर्शनम। धरती माता को कोटि कोटि वंदन और प्रणाम। बीरे बाद में माता पिता संसार में मौजूद है, आपां कने हां, तो आपां रो प्रथम कर्तव्य बणे माता पिता के पगां लागो। मान लो कि आपां विदेश में धंधो करां या कोई अदर स्टेट में धंधो करां, माता पिता आपां का गांव है, तो माता पिता ने आंख बंद कर अंतःकरण में ध्यान धर और माता पिता ने प्रणाम कर लो, हे प्रभु, यदि मारे सामने होता तो मैं पगां लागता। लेकिन भगत जको सच्चे मनों प्रार्थना करे, बीरे एनी टाइम माता और पिता को सपोर्ट साथ ही जरिया करे। अब मान लो माता पिता संसार हूँ चल्या गया है, कोई पतो नहीं है, करमा की रेखा टाल्योड़ी नाई टले, लख घोड़ा लख पालकी लाखा पर चंवर ढुले, हरिचंद जेड़ा राजवी एक दिन हरिजन घर नीर भरे। वशिष्ठ जी और विश्वामित्र जी जेड़ा ब्रह्म ऋषि लिख लिख लगन धरे, सिया को हरण, मरण दशरथ को, बन बन राम फिरे। तो भी आपां मात पिता वैकुंठ वासी हो गया है, तो आपां सुबह शाम परमात्मा की कृपा हूँ बा माता पिता रो अनुसरण करां तो भी आत्मा को सपोर्ट आपने जरूर मिलतो रहे। ए संसार रे मायने सनातन धर्म रे मायने सबहूँ पहली चीजा है, क्योंकि बच्चो, बच्चों जवानी और जवानी हूँ बुढ़ापो और बुढ़ापे रे मायने पूरी उमर पार जावे, बेटा पोता निरोगा छोड़र जावे, जरा आपां केवां भाई ब्याव जेड़ी बात है सरपंच साहब, आई जक्के मारना। लेकिन कोई जरूरी नहीं है, होणहार बलवान है। कदी कदी आपां एड़ी एड़ी घटनाएं सुणां, एक अधेड़ उमर में जावे तो जावे, नी तो एक छोटी उमर में चल्या जावे। ओ होणहार है, परमात्मा की, प्रभु की लीला है। आ लीला बड़ी अटपटी, झटपट लखी नी जाय, जे झटपट लख ले तो सगळी खटपट मिट जाय। इसलिए जरूरी नहीं है, आपां समय तो घणी 4 घंटा रो बर्बाद कर दियो और अठै लियो कीं नहीं, तो कितो कीमती समय है जके ने आपां नष्ट कर रिया। ई घड़ी रे मायनूं सेल निकाल दो, ईं रा तीनूं सुआ रुक जाई, बिना घड़ी ओ संसार को समय रुके कोई नी। इस समय का पहिया चलता है और इस पहिए के साथ मनुष्य का भाग बदलता है। बिना भाग मिलता नहीं भली वस्तु का भोग, दाख फळे बैसाख में पण हो जावे कागले रे गळे में गळगंटा को रोग है। ये दाखां तो घणी निरोगी है, राम रूपी दाखां है। अर अठै बैसाख रे महीने चोखी तरह दाखां वे अर बीं टेम में कागले रे गळगंटा हो जावे, तो बीं कृपा ने वो प्राप्त कर सके कोई नी। तो म्हे तो करबद्ध आ ई निवेदन करां, म्हे तो कांई टाइम 4 बजे तांई बंध्योड़ा, और थे म्हांऊं किता ऊंचा हो। म्हे तो आया तो म्हारे हाथ जेब जुगाड़ लागू है, पण थे अठै 2 रुपया परमार्थ में देर जाओ, चाहे कबूतरां के देओ, चाहे गौ माता के दरबार में देओ, थे कुछ न कुछ धर्म करता जाओ। तो राम सभा सबसे बड़ी, इससे बड़ा न कोई। राम सभा में बैठ के हरि का चिंतन और मनन करे, बीं रे घरे कमी न रेवे। जणै महापुरुष लिख्यो, जग में गुरु समान नहीं दाता, सार शब्द सतगुरु जी रा मानो, सत में जाय समाता। अब सार चीज कांई है? सारा वेद टंटोळ के अंत कहोगे राम। आपां राम क्यूं बोलां? कि ओ संसार रे मायने राम को नाम ही कल्याण करण आळो है। यूं तो राम जी दशरथ जी रे घरे अवतार ही लियो, पण ई नाम री महिमा बांऊं पहली ही। सतयुग में सत धर्म होता, त्रेता में तप राची, द्वापर में पाठ पूजा और कलयुग रे मायने केवल ई भगवान के नाम की सुमरणा साची। कलयुग केवल नाम आधारा और सुमर सुमर नर उतरो पारा। बोलो राम। जद ई तो आपां केवां, शरीर मूं जीव निकळ जावे, बिछेड़ो भी हो जावे, तो भी आपां ने पूर्ण विश्वास हुवे कि राम नाम सत है अर सत बोलिया गत है। ई वास्ते ओ राम नाम साचो शब्द, और शब्द सब कूड़। फूली कयो, राजा राम नाम नहीं लियो तो माथा में पड़ेली धोबो क धूड़ है। और आ ई राम नाम री महिमा तुलसीदास जी महाराज वंदन करियो कि राम नाम री औषधि खाया खरच्या नी खूटे और इणने अंधेरे में रात रा चोर भी कोनी लूटे। राम जी ने भज्योड़ा ने पुण्य करियोड़ा, फेर अगाड़ी आडा आवे, लोभी जीवड़ला, तूं राम जी ने भज ले। अब जैसो आपां रो संग हुई, बेड़ो आपां रे रंग लाग जाई, जेड़ो आपां रे अंदर पाणी हुई, बेड़ी आपां री बाणी बण जाई, जेड़ो मायने अन्न है, बेड़ो आपां रो मन बण जाई, अर जेड़ा ई दृष्टि रे मायने भाव है, बेड़ा आगलो नजर आ जाई। भगवान कृष्ण बैठा है, एक तरफ कैरव बैठा है, एक तरफ पांडु बैठा है, मोकळी सभा लाग्योड़ी है, भगवान कृष्ण बिच्चे बैठा है। और भगवान दुर्योधन ने बुलायो, अठी आ भाई, ई थैली रे मायने हीरा है, हीरा, और ई सभा रे मायने जा, और ई सभा रे मायने श्रेष्ठ आदमी वे नी, जके ने एक एक हीरो बांटर आजा। अब थैली रे मायने हीरा हा, देवण आळा भगवान कृष्ण हा, और ले जावण आळो दुर्योधन हो। और दुर्योधन तो आपा ही माना, तो आप श्रेष्ठ तो कोई ने समझतो ही कोनी, आ ई तो मोटी संसार में भूल है। अर दुर्योधन नजर घुमाई और पूरी सभा रे मायने फिरर अर भगवान कृष्ण ने थैली बा हीरां री पाछी सुपुर्द कर दी। हे भगवान, ई सभा रे मायने कोई श्रेष्ठ आदमी नहीं है। भगवान कृष्ण कियो, दुर्योधन, काळ पड़े, 5-10 का एड़ा गांव लारे जावे, पण हगळो हाव चोखळो लारे थोड़ी देवे। ई सभा रे मायने कोई श्रेष्ठ नहीं है? कियो, महाराज, कोई श्रेष्ठ नहीं है। कियो, ठीक भाई दुर्योधन, बैठ जा। अब भगवान कने बा सागी थैली है और भगवान युधिष्ठिर जी ने बुलाया, युधिष्ठिर, अठीने आ। थोड़ो क्लियरिटी और करो, ट्रेबल बढ़ा दो। बोलो राम, और बोलो जोरूं राम। ई मायने हंको मत करो। आ ई पूंजी, आ मत होचजो, मार साहब आया इंदास सूं भजन गार हर गुरु रस्तो बता दे, म्हारे पर से कठी खोटी हो जाओला। स्पष्ट कहवण आळो आदमी हूं, क्योंकि चुपड़ी चुपड़ी बातां रे मायने टाइम जा सके, जेब भी भरी सके, पण जीवन रो कल्याण नहीं वेलो। ई वास्ते कहणी तो खरी बात कहणी। प्रहलाद जी पिताजी ने खरी बात कह दी कि ओ पिताजी, मानो या मत मानो, साचो राम जी रो शब्द है, काल पिरसूं री बात है। एक राम नाम शब्द हूं, सिरियादे प्रजापतां के घर को शरीर है और बांका सांवतो जी नांव पति है। बिल्ली रा बच्चा भूल में कठी बर्तन में हा अर वो न्यावड़े में चिणीज गयो और न्यावड़ो चेतन कर दियो। अर काल पिरसूं री बात है, आंख्यां देखी बात है। बळियोड़े न्यावड़े रे मायने एक राम नाम रे प्रताप हूं बिल्ली रा बच्चा जीवता निकळ गया। पिताजी, थे म्हारा पिताजी हो, पण पिताजी और म्हांहूं झूठी बड़ाई वे कोनी। थारे नांव रे मायने आ सत्ता कोई नी, अर थे मुल्तान नगरी रे मायने थारे नांव की महिमा चलाणी चाहो। आ कोई गिण्या चुण्या दिन चल जावे तो चल जावे, आखिर में तो सत्ता तो राम जी री चलणी है। सिरियादे सुमरण ने बैठी नेचो धार धणियां को, बळती अगन मूं बचिया उबारिया, बाळ नी हुयो बांको। राम भजो डर कांको, राम भजो विश्वास राखजो और साहिब भीड़ी है थांको। थोड़ा थोड़ा आगे आ जाओ, कई भगत लारे आवे, थोड़ा थोड़ा बाबू साहब आगे बैठ जाओ, प्रभु की कृपा, और आगे आ जाओ। बोलो राम। जो प्रसाद नहीं लिए है, जका प्रसाद ले लीज्यो। और प्रसाद लेणे रे बाद में आ है महाप्रसाद। बात तो ऐसी। जय हो, जय हो, प्रभु की कृपा है। देखो, पहले या कहता एक मेह हो जावे तो ठीक है, और एक मेह, एक मेह करता झोलो एड़ो बाज्यो के गांव गांव रे मायने एक ही चर्चा फैलगी के हवा है जकी खराब करली बाजी, और सिट्टी रे मायने दाणा तो पड़ गया, पण पाके एक ही कोनी। आपणे हाथ में कीं नहीं है। परमात्मा की बहुत सुंदर कृपा है। एड़ा कोई भागीरथ बण और गंगा लावे और आपणे पुण्य आत्मा के पीछे सत्संग करावे, बाने मैं तो कोटि कोटि साधुवाद और धन्यवाद देऊं। तो हीरा री थैली हागे ही दुर्योधन भगवान ने पाछी सुपुर्द कर दी और भगवान बा हागी थैली युधिष्ठिर ने बुलाया, युधिष्ठिर, अठी आ। कियो, हुकम महाराज? ई थैली रे मायने हीरा है और ई सभा रे मायने श्रेष्ठ आदमी है जके ने एक एक हीरो बांट'र आज्या। के दुर्योधन बिच्चे बोल्या, भगवान, थे ही तो भोळा ही जो। ई सभा रे मायने, हगळी सभा रे मायने हूं जा'र आयो, अर आ ई थैली हूं लेने गियो। युधिष्ठिर जी ने क्यों फोड़ा घालो? ई सभा रे मायने श्रेष्ठ एक ही आदमी नहीं है, ई वास्ते महाराज, मैं तो आ ई कहूं, युधिष्ठिर ने आप फोड़ा मत घालो। भगवान कृष्ण कियो, दुर्योधन, हीरा हागी है, थैली भी हागी है, पण ले जावण आळा बर्तन दो है। अब शब्द तो है संतां रा हागी है, केवण आळो मैं एक ही हूं, लेकिन बर्तन अद्वितीय प्रकार रा है। एक बच्चों, क्लास रे मायने 50 बच्चा पढ़े, गुरुजी एक पढ़ावे। चोखी तरह बर्तन मांडे जको तो फर्स्ट डिवीजन आ जावे, आधो बर्तन मांडे जको सेकंड डिवीजन आ जावे, चौथाड़ोक बर्तन अड़ावे जको थर्ड डिवीजन में पास हो जावे, मांडण की कोशिश करे बिने सप्लीमेंट्री या ग्रेस लाग जावे। अब गुरुजी पुरस्कारी करे, बिण टेम बर्तन ने मांड्यो ही नहीं है, तो बो तो भाई फेल ही हुई, बेड़ा पास हुयोड़ा म्हे कठी हुणिया कोनी। भगवान कृष्ण कियो, दुर्योधन, बो बर्तन थारो हो, अर ओ बर्तन युधिष्ठिर रो है। और युधिष्ठिर, तू जा, श्रेष्ठ आदमी है जका ने एक एक हीरो बांट'र आणो है, और पछे परमात्मा की कृपा हूं पाछो आणो। युधिष्ठिर जी कियो, महाराज, कृपा है। युधिष्ठिर जी गया सभा रे अंदर, बन्नो लाइन वाइज हरू हुया, जका कानी झांके सगळा ही श्रेष्ठ दिखे, क्योंकि सबूं पहली करणो काई पड़े? पहले मन अपणा परमोदो, पीछे पांवडो दीज्यो, भक्ति मन भावे तो कीज्यो। मायलो मन कियो नी माने तो दोष गुरु ने अर देवता अर घर का माँ बाप ने मती दीज्यो। अबार आपां रे केड़ो हिलोड़ो चल रियो है, केड़ी लहरां चल री है, केड़ी खेती हो री है। भाई, खेती आपां रे काम आई। कियो, तीन चीजां खुद ने करणी पड़े, खेती पाती वीणती अर मोरां तणी खुजाल, जे सुख चावे जीव रो, तीन आपो ही आप संभाल। आपां खुद खेती करां अर चोखी तरह खेत ने पनवाई दे'र हुदारां, अर मिरगा, आदरा, खादरा, पुनर पुख, पुख अर असलेखा अर मघा तांई चोखी बिरखा हुवे, अर टेम ऊं बीज बीजां, अर टेम ऊं आपां चोखी तरह खेत ने हुदारां, तो आपां ने ठा है, टेम माथे बिरखा हुई जण खेत चोखी तरह हुदारोड़ो है, फसल में कोई कमी रेवे कोयनी। तो अब युधिष्ठिर जी ले'र गिया और सब कानी नजर घुमावे, सबने प्रणाम करे और प्रणाम करता करता भगवान ने बा हीरां हूं भरोड़ी थैली जकी पाछी सुपुर्द कर दी। दुर्योधन मन में विचार करियो, आ तो हूं आने पहली कियो, इने केने फोड़ा घालो। मैं ही तो थैली पाछी दी और आं ई थैली पाछी दी, तो म्हां दोयां ने गोता घालणे रो मतलब ही ज काई रियो? भगवान कृष्ण कियो, युधिष्ठिर जी, आ थैली भर्योड़ी पाछी कीकर ले'र आया? युधिष्ठिर जी कियो, महाराज, ओ भेदभाव वाळो धंधो म्हांऊं हुवे कोनी। कियो, भेदभाव कीकर? कियो, ई थैली रे मायने हीरा कम है अर श्रेष्ठ आदमी हल्ला है। मैं किने देऊं अर किने नहीं देऊं? ईंरे मायने माल कम है अर ई माल रा ग्राहक है जका ज्यादा है, ई वास्ते महाराज, भेदभाव म्हांऊं हुवे कोनी। यदि सगळा ने पांती ई चीज देणी है तो महाराज, ई थैली रे मायने हीरा है जका और डालो, और श्रेष्ठ है जका ज्यादा है और हीरा है जका कम है, ई वास्ते म्हांऊं ए बांटीजे कोनी। भगवान कियो, रे दुर्योधन, तने कोई श्रेष्ठ दिखिया? कियो, महाराज, मने तो म्हांऊं श्रेष्ठ कोई दिखियो ही ज कोनी। कियो, आ ई तो लोगां रे मायने भोळप है। अर आ मैं रेवे नी, जके दिन आ सत्ता है जकी गायब हो जावे। आ रावण के मैं ही आई और आखिर मायने रावण एकदम मरत काळ रे मायने हळके हांस लेवे हो। बिण टेम ने रामचंद्र जी और लक्ष्मण जी, अंगद, नल, नील, जामवंत जी, सुग्रीव जी, सब ऊभा, सगळा खुशी मनावे। पण रावण के नाभि में बाण लागता ही एकदम भगवान के निराशा आयगी अर चेहरे पर एकदम उदासी छाई। अर लक्ष्मण जी जा'र बोल्या बड़ा भाई साहब ने, कियो, भाई जी, इदूर तो थे खासा दिनां हूं युद्ध करे हा, अर ठावी जगह बाण अब लाग्यो है, अर अब रावण धरती पर पड़्यो हळके हांस लेवे है। म्हे सगळा खुशी मनावां, पण आपरे चिंता काई बात री है, ई बात ने बताओ। राम जी कियो, लक्ष्मण, मने पहली चिंता आ है कि म्हारी नजर में रावण जेड़ो राजा नी तो कोई हुयो और नी कोई भविष्य में हुए। और दूजी चिंता आ है कि ज्योतिष रा जाणकार घणा ई हुई, रोडां रे कने घणा ई बैठा रही, हाथ देख-देख अर घणा ई लोगां ने रुलाई, पण रावण जेड़ो ज्योतिष रो ज्ञान नी तो कोई कने है अर नी कोई भविष्य में हुए। और तीसरी चिंता आ है कि पंडित घणा ई हुई, लेकिन रावण जेड़ा महा पंडित म्हारी नजर में नी तो कोई हुया अर नी कोई भविष्य में हुए। और चौथी चिंता आ है कि राजा घणा ई हुई, पण रावण जेड़ो राजा म्हारी नजर में नी तो कोई हुयो और नी कोई भविष्य में हुए। अब चिंता री बात छोड़ लक्ष्मण, मैं तो तने केऊं, आ बेड़ियां हूं खेती हो जाई, ई वास्ते तू मने पूछण की बात छोड़। अंत समय रे मायने मने ठा है रावण महा ज्ञानी हो, पण ज्ञान थई गई अज्ञान रो काम कर लियो, जण ऐ मारग है जका उल्टा ले लिया। और अनीति से जाते राज, तेज और वंश, तीनूं ताळा दे गया रावण, कैरू और कंस। लक्ष्मण जी, जाओ और अंत समय रे मायने रावण कनूं ज्ञान ले लो। लक्ष्मण जी कियो, महाराज, कठी-कठी थे बातां भोळी कर दो। हूं थारो भाई, थारो छोटो भाई लक्ष्मण, थारे साथे 14 वर्ष को वनवास स्वीकार करियो। अर मने महाराज बां कुबदियां कने ज्ञान लेवण ने मेलो हो। राम जी कियो, लक्ष्मण, बैं कने ज्ञान हो, पण बैं ज्ञान ने काम में कोनी लियो। बा आलो ज्ञान थारी जिंदगी बणा सके है। ई वास्ते पूछण की बातां छोड़, हाल तांई सत्ता है। ई शरीर के अर जीव रे बिछेड़ हो गियो नी, तो पछे भलांई कितो ई बतलाईजे, बोलण आली सत्ता गायब होगी, तो पछे ज्ञान देवण आलो कोई मिलेलो को य नी। लक्ष्मण जी गिया तो परा, पण रस्ते रे मायने लक्ष्मण जी रो ओ ई भाव हो, आपां राम जी रा भाई यार, ऐ आपां कने कांई ज्ञान देई। और ई चीज हूं लक्ष्मण जी रे थोड़ो अहंकार आयग्यो, और अहंकार आणे हूं लक्ष्मण जी जार रावण रे माथे कने जार खड़ा हुया, और आधो घंटो उडीक्या। रावण तो नजर ही कोनी घुमाई। लक्ष्मण जी कियो, अठे पड़िया ज्ञान। ऐ चोखी तरे हादा हेला स्वस्थ था जिदी कोन हुदरिया, ता अब किसा हुदरे। 12 कोसां बोली पलटे, बनफळ पलटे पाकां, अर सौ बरस हूं सदी पलटे, पण आ रे लखण नी पलटे लाखां। लक्ष्मण जी उडीकता-उडीकता पाछा आयग्या। रामचंद्र जी पूछियो, लक्ष्मण, ज्ञान लियो? कियो, महाराज, दियो कुण? थे तो एड़ी जगह मेलियो। बठे महाराज, बे ज्ञान, इतो ज्ञान बां कने होतो नी, तो ऐ मारग थोड़ी पकड़ता। राम जी कियो, लक्ष्मण, कमी बांरी कोयनी, कमी थारी ही। ज्ञान तो बठे हो, तू बर्तन सही जगह पर कोन मांडियो। पहली आ बता, तू रावण रे की जगह जार खड़ो हुयो? लक्ष्मण जी कियो, माथे रे कने खड़ो हुयो। तने कांई माथे में लेणी, तने कांई लंका लेणी? तने तो ज्ञान लेणो। रावण के चरणां कने जा और चरणां कने जार झुक। नैनो बण जा नानका, राई का बांटा 20, और बीसां का 30 करे जणा ई मिले जगदीश। लक्ष्मण जी पाछा गया, रावण रे एकदम पगां कने जार थोड़ा सा डंडोत कर झुकिया। रावण नजर फैलाई, आओ लक्ष्मण जी। लक्ष्मण जी कियो, कमी आंरी कोन, कमी आपां की ही। आपां गलत जगां कर ऊबग्या। आओ लक्ष्मण जी, कीकर आया? कियो, महाराज, मैं थां कनूं ज्ञान लेवण आयो। रावण कियो, एक बात बताइयो, थे थांडे मते आया क कोई रे मेलोड़े आया? कियो, महाराज, मालडे मते तो मैं कोन आयो, मैं तो मेलोड़े ही आयो। कियो, पहली बार ही आया क पहली चक्कर काट गया? कियो, महाराज, पहली चक्कर काट गया। तो पहली अठी ऊबा, बठे ऊबा? कियो, महाराज, पहली माथे कने ऊबा। माथे कने थे थांडे मते ऊबा और पगां कने ऊबण की सलाह थारा मोटा भाई राम जी दी, अठे तांई बात साची? लक्ष्मण जी कियो, साची। लक्ष्मण जी कियो, जकां ने इती चीज रो ठा पड़े और ऐ बड़ा। आओ हनुमान जी, आओ, बहुत बड़ी कृपा है, भोजन प्रसाद पा लियो। जय हो दुसाद परिवार। बोलो सतगुरु जी महाराज की। आपने भी वंदन और जका फोन के माध्यम हूं आनंद ले रिया हो, आपने भी कोटि-कोटि वंदन और प्रणाम। कम कम 500-600 लोग घर बैठा आ मालकसर सुजानगढ़ की पावन धरा, जाखड़ परिवार में जीव आत्मा के प्रति भाव रूपी सत्संग, ईरो आनंद ले रिया हो। आपरी जन्मभूमि और कर्मभूमि को मैं कोटि-कोटि वंदन और प्रणाम करता हूँ। यही जिंदगी है, इसका कोई भरोसा नहीं है। तो रावण इती की बात कही और लक्ष्मण जी कियो, महाराज, अब मने ज्ञान की बातां बताओ। रावण कियो, बे तो पछे बता देहां यार, होरास मैं जाऊं कोन, चिंता ही मत करो थे। मैं थाने ज्ञान री बातां जरूर बताऊं, लेकिन एक ज्ञान री बात है जकी थाने मने बताणी पड़ी। लक्ष्मण जी कियो, मैं कांई बताऊं? कियो, आ बताओ कि संसार रे, म्हारे अर राम जी रे अंतःकरण री कोई लड़ाई कोयनी। अंतःकरण तो मैं बहुत प्राचीन भगत हूं और बे प्रभु म्हारा दयालु है। म्हारे लड़ाई संसार की, संसार में चार चीजां देखी जावे। और बां चारों चीजां रे मायने मैं मोटो, राम जी छोटा, फिर भी मैं हारियो कीकर, राम जी जीत्या कीकर? आ बात थे पहली मने बताओ। कियो, राम जी हूं थे मोटा कीकर? कियो, संसार में उम्र देखी जावे, जलम भलाई 6 महीना पछे वो, तो ही परमात्मा की कृपा हूं वो छोटो ही जावे। और राम जी हूं म्हारी उम्र बड़ी, फिर भी मैं हारियो कीकर, राम जी जीत्या कीकर? अयोध्या में राम जी के सोने को महल हो सके, ई त्रिकूट पर्वत पर पूरी म्हारी नगरी लंका सोने री, अठे ई मैं मोटो, फिर भी मैं हारियो कीकर, राम जी जीत्या कीकर? राम जी रो परिवार है दशरथ जी, कौशल्या, कैकेयी, सुमित्रा, भरत, शत्रुघ्न, लक्ष्मण और राम। ओ दशरथ जी रो परिवार है, पण म्हारो परिवार है 1 लाख पुत्र, 1.25 लाख न्याती। अठे राम जी हूं मैं कई गुणा बड़ो, फिर भी मैं हारियो कीकर, राम जी जीत्या कीकर? लक्ष्मण जी, राम जी रे वास्ते वशिष्ठ जी अर विश्वामित्र जी जेड़ा महा पंडित टीपणो देख और तिलक री तिथि निश्चित कर दी। बी की जग्या मने बनवास मिलगो। बै आज तक राजा बणिया कोनी, कांई ठा कदी राजा बणी। मैं आज के दिन मृत काले री टेम रे मायने राजा हूं, अठे भी मैं मोटो, फिर भी मैं हारियो कीकर, बे जीत्या कीकर? लक्ष्मण जी घणी बुद्धि टंटोली, पण ओ ज्ञान लक्ष्मण जी ने आयो कोनी। लक्ष्मण जी कियो, महाराज, या तो थे तरीके हूं लड़िया को हेला नी, या कोई पहली रो थारो लड़न को प्लान हाचो ठीक बणायोड़ो को हेलो नी। रावण कियो, लक्ष्मण जी, यदि उत्तर आवे तो देणो, नी तो स्पष्ट ना दे देणी, फिर मायने कोई दोष नहीं लग्या करे। लक्ष्मण जी कियो, महाराज, मने उत्तर आयो कोनी। रावण कियो, मैं बताऊं, चीज एक ही, भायां में भलपण व्हे तो बैरी माने काण, टींटोड़े समझ उड़ी जियो परिवारों रे पाण। भायां री भीड़ भायां तणी भागे, भाई रूसे जणे पाड़ोसी को मौको लागे। संत ने संत मिले करे ज्ञान की बात, मूर्ख ने मूर्ख मिले जण के थप्पड़, नहीं माने तो चोखी लात। दिन मोर सही, रात भर मिले आतो आत। लक्ष्मण जी, थे अर राम जी, थारे एक दांत रोटी टूटी और थे मिल परा र खुवे ऊं खुवो मिला और म्हारे विरुद्ध युद्ध करियो, जण राम जी ने जीत मिली अर म्हां भायां भायां में फांटा पड़िया, भायां री भीड़ भायां तणी भागे अर म्हारो भाई विभीषण रूसे जण राम जी रो बाण म्हारे नाभि में। तो आज एक केबा पड़गी लक्ष्मण जी, के घर फूट्यां रावण मरे, ठीकरी घड़ो फोड़ देवे। ओ ज्ञान इतो सो की अर ईं रे कारण ऊं राम जी ने जीत मिली र म्हां इते परिवार ने हार मिली। लक्ष्मण जी कियो, महाराज, आ तो म्हारे कड़ी नेड़ करी को निकली। आ चीज इतनी मोटी है? कियो, हाँ। रावण कियो, लक्ष्मण जी, तीन ज्ञान री बातां बताऊं। पहली चीज आ ई बताऊं, शुभ काम रे मायने देरी नी करनी चाहिए अर अशुभ काम रे मायने जल्दीबाजी नी करनी चाहिए। शुभ काम कठी मिल जावे, जे माता पिता की सेवा को मिल जावे, जे सत्संग मिल जावे, जे गऊ की सेवा मिल जावे, बेन बेटी के हाथ कांचली लगाणे को मौको मिल जावे, हजार काम छोड़ बीने कर लेणो चाहिजे। बे काम है जका परमात्मा के खाते में स्पष्ट चार गुणा लिखीज्या करे। और म्हारे मन में शुभ काम हा के धरती हूं लेर आकाश तांई सीढ़्यां लगाऊं, पण मैं विचार करियो काम कर लियां काल ले, अर आज मने ठा पड़ गयो, काल जिंदगी में कदेई आवे कोनी। अर म्हारे मन में ही के धुआड़ो खत्म कर देवूं, काम करूं काले, अर काल यूं करता करता आयो कोनी र म्हारो काम धरियो धरियो रह गयो। म्हारे मन में ही सोने में सुगंध कर देवूं, काम करूं काले, और काल कदई आयो कोनी र म्हारो काम धरियो धरियो रह गयो। ए शुभ काम मैं टेम हूं कर लेतो तो, मैं जाणतो तो ही, जाणो दो प्रकार को वे। एक बाबो जी 80-90 साल रा हुर जावे, अर गांव रा लोग वीं रे का रोणा रोवे के बाबो कांई, आ घर में कांई घाटो हुयो, गांव में घाटो हो गयो, बाबे बिना तो रोटी घाटे कोनी ढले, तो बाबो गया सरग रे बैठे। अर एक बाबो बरस 105 साल रा लिया है, अर बे यदि अठूं गया है, गांव रा छाने छुरके तालियां पीटे के अब कोई भाइयां की चंवरियां मंडे तो मंडे, ए जीवता कोई रा घर बसण दिया कोय नी। तो बे बाबो जी गया नरग रे मायने, अठी नरग और अठी सरग है। आगे नरग और सरग बतावे जका ई कूड़ा है, क्यों निर्णय हुवे जको अठे हाथों हाथ हुज्यावे। लक्ष्मण जी, ए काम मैं कर लेतो तो, जाऊं तो मैं नीं तो ही, और मैं नीं तो ही जातो, लेकिन ई काम री महिमा हो जाती, नीं तो म्हारे एक दाग लाग गयो के रावण किसा, के सीता रो हरण करियो जका। म्हारे मन में आई सीता रो हरण करूं, ई काम ने मैं काल माथे छोड़ देतो तो काल जिंदगी में आंतो कोनी र ओ काम म्हारे हाथ हूं हूंतो कोनी। ओ म्हारो पहलो ज्ञान है, शुभ काम रे मायने देरी नी करणी चाहिजे र अशुभ रे मायने जल्दीबाजी नी करणी। रावण कियो, लक्ष्मण जी, जे रीस आ जावे नी तो 5 मिनट गोमड़ी मार बैठ जाणो, जित बा दुकान चले कोनी, अर दुकान नी चले जण बिला दुकान चल्या कोई दुकान राखणी चावे कोयनी। अर अनु तो रीस आई अर अनु बांवणी बटा करिया, तो पछ बा दुकान है जकी एड़ी चलण लागी के बा रीस है जकी ओ घर छोड़णो चावे कोयनी। ओ पहलो ज्ञान है। लक्ष्मण जी, दूजो ज्ञान बताऊं। शत्रु ने कदे कमजोर नहीं हमजणो चाहिजे। बडेरा कह दी जकी कह दी, ठीकरी घड़ो फोड़ दिया करे। मैं ब्रह्मा जी और शिव जी रो भगत हो, और ब्रह्मा जी और शिव जी मने घणा ही वरदान दिया। सोने जड़ी लंका दे दी, भळे कांई चाहिजे? पण जावती टेम रे माईने महादेव बाबो मने एक ही चीज कीवी के रावण, और तो सब कुछ थारे कने कोई पार नहीं है, पण दो चीजां रो टाळो राखीजे, एक तो मिनख और एक बांदर। पण मैं हंसियो, कियो, महादेव बाबा, लोग थाने ईं वास्ते भोलो बाबो केवे। म्हारे कने इतनी सत्ता प्राप्त है, लंकापति राजा रावण हूँ और मिनख और बांदरो मेरो के बिगाड़ी? शिव जी हंसर कियो, अब तू थारी जाणे। पण आज मने ठा पड़गी, एक बानर लंका में आया, बळती पूंछ रो एक अठे मूंछ माथे फटकारो ठोक्यो, अठे पाछा रूंगता को उग्या नी। अर आज राम जी आया नी, तो आने कोई कह नी सके अवतारी। ए सीधे भेस रे माईने, ए बन में निकलिया जणा तो राजकुमार हा, पर 14 सालां ऊं लंका फतेह कर और पाछा अयोध्या में जाई जणा आंरे पदवी लागी मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र भगवान ने की। मैं आने लख कोन सक्यो। तो ठीकरी घड़ो फोड़ दे, शत्रु ने कदे कमजोर नहीं हमजणो चाहिए। ओ दूजो ज्ञान है। और तीसरो ज्ञान लक्ष्मण जी बताऊं, घर को भेद कोई ने देणो नहीं चाहिए। म्हारे नाभि रे माईने अमी को कुंड और देवता का गुरु बृहस्पति जी है, राक्षसां का गुरु शुक्राचार्य जी है। और शुक्राचार्य जी म्हारे अठे अमी को कुंड फिट कर दियो। और कोई ने ध्यान नहीं हो। मैं और विभीषण भेळा खेलता, जण विभीषण मने पूछ लियो, भाई साहब, जाणो तो निश्चित है सबने, थारी मृत्यु किण प्रकार आई? जण मैं कियो, विभीषण, चिंता ही मत कर, म्हारे आड़ पड़ किती ठोको, म्हारी मौत कोन आवे। म्हारे नाभि रे माईने अमी को कुंड है, अठे कोई अगन बाण नहीं ठोकी, जितो रावण मरे कोयनी। तो लक्ष्मण जी, थारे मोटूड़ा भाई ने पूछ लीज्यो, साम नीति काम ली, दाम नीति काम ली, दंड नीति काम ली, चौथी नीति रो नाम हो भेद, अर भेद बिना चोरी हुवे कोयनी। और नाभि वाळो भेद है, जको म्हालडो भाई विभीषण ही राम जी ने बतायो। और इतो केता ही रावण एकदम प्राण मुक्त है। और लक्ष्मण जी पाछा जावण ढूका, राम जी पाछा हामी आया। कीकर लक्ष्मण, ज्ञान मिलियो? कियो, महाराज, इतो ज्ञान होता थकां ई आ बात इण प्रकार कीकर गई? कियो, लक्ष्मण जी, ज्ञान तो हो, पण ज्ञान ने टेम ज्यादा होगो और ज्यादा चीज हरेक खटा कोन सके। हरेक पैसो ही ज्यादा हो जावे नी, बीने खटा कोन सके। ईं वास्ते अति चीज एक भगवान का भजन में ही चले, अति चीज माता पिता की सेवा में चले, अति चीज बहन बेटी की रक्षा में चले, अति चीज गौ माता की सेवा में चले। बाकी क्रोध अर पैसा अति री श्रेणी में आ जावे नी, तो ए नहीं तो राखे घर को और नहीं राखे घाट को। जणा भगवान कृष्ण कियो, दुर्योधन और युधिष्ठिर, थां दोयां में ओई फर्क हो के थारे कने दुर्बुद्धि ही, जणा तने आगला श्रेष्ठ कोन दिख्या, और युधिष्ठिर जी कने सद्बुद्धि ही, जणा आगला हगळा ही श्रेष्ठ दिख्या। बर्तन अलग-अलग हा, चीज एक ही। तो ऐई शब्द राम के लाग लखन के लाग्या, लाग्या सीता माई, अर ओई शब्द हनुमान जी रे लाग्यो, जण कूद गया पाणी रे माई। अर ओई शब्द रंका लाग्यो, बंका लाग्यो, लाग्यो सजन कसाई, अर सुओ पढ़ावत गणिका के लाग्यो, अर लाग्यो मारवाड़ की मीरा बाई। सजनो, अच्छा करो, कोई पतो नहीं है। 19 में कोरोना आयगो, 20 में हो, 21 में हो अर 22 में चल रियो है। पर अभी जकी गौ माता, जकी रे शरीर रे मायने 33 कोटि देवता निवास करे, जकी रे गाय के गोबर रे मायने स्वयं लक्ष्मी जी रो वासो है, और बा गाय एक वायरस बीमारी, लंपी स्किन डिजीज नाम री बीमारी ऊं ग्रसित है। नित आधो घंटो गौ माता के वास्ते प्रार्थना करो, हे प्रभु, जका घर में आप रिया, नंद बाबे रे घर में 9 लाख गायां ही, तो महाराज, बिण टेम ही तारी, तो आज भी गायां ने ए संकट ऊं उबारो, क्योंकि प्रार्थना में बहुत शक्ति है। बच्चो सबऊं पहली स्कूल में प्रार्थना ही करे, दया कर दान भक्ति का हमें परमात्मा देना, दया कर आप हमारी आत्मा में शुद्धता देना, हमारा कर्म है सेवा, हमारा धर्म है सेवा, सदा ईमान है सेवा, सेवक चर बना देना, वतन के वास्ते जीना, वतन के वास्ते मरना, वतन पे जां फिदा करना, प्रभु हमको सिखा देना। और एक इतिहास उठा के देख लो, जब जब माइतां पर और गाय माता पर संकट आवे, बिण टेम रे मांयने वो सनातन धर्म है जको घाटियां में चल्यो जावे। इसलिए विचार करने का विषय है, जद जद गऊ पर संकट आयो, भगवान कोई न कोई रूप रे मांयने अवतार लियो। आज भी आपां प्रार्थना करां तो प्रार्थना में बहुत शक्ति है। अपने लिए नहीं, औरों के लिए जी के देखो, परमात्मा की कृपा हो जाए। आपां कन कीं कोनी, आपां तो यूं आया और यूं जावां। ए चोला पेराया नी, ए अठी हीड़ हीड़ पेराया। और हम जणा हुया जणा ही पेराया कि समझण ढूका नी जणा ई चोळे रे जेब लागी। और जलमे जण झुगलियो पेरावे, बीरे जेब वाळो चक्कर मैं तो देख्यो कोनी, और अठूं जावे जण मोटो झुगलियो पेरावे, जेब वाळो चक्कर हाल मैं बीरे ई देख्यो कोनी। आ जेब कोई चोखे काम रे मांयने खर्च कर लीज्यो, ई वास्ते परमात्मा की कृपा हूं। और दूजी चीज मैं बहुत वंदन करूं, प्रार्थना करूं थांऊं, अपणी पीढ़ी है उसको नशे पते से बचाणा। नशे पते से पीढ़ी को बचाणा। आज इतना ऐसा भयंकर नशा विकराल रूप ले चुका है, हर परिवार के अंदर संकट खड़ा हो गया है। मैं आपसे करबद्ध निवेदन करता हूं, एक जो भी ऐसी पुण्य आत्मा जाए तो उनके पीछे आप हर चीज करो, लेकिन उन पुण्य आत्मा के पीछे एक पौधा लगा के उसको पेड़ पक्का बनाओ। क्योंकि कम कम आपां जावां, हवा लेर 2.5 कुंटल की जरूरत पड़े। सोच ले मनवा सर तेरे एहसान कितना लकड़ी का, चांद को छूने वाले बंदा देख तमाशा लकड़ी का, गर्भवास से बाहर आए झूले पालना लकड़ी का, बच्चा संग खेलण जावे तो गिल्ली डंडा लकड़ी का, पाटी लेकर गया पढ़णबा पाटी बरता लकड़ी का, गलती से डंडा खाया और वो भी डंडा लकड़ी का। 20 वर्ष की तेरी अवस्था हुई तैयारी ब्याव करणे की, घोड़ी चढ़ के जावे परणबा तोरण मारे लकड़ी का। 60 साल की आई उमरिया हुई तैयारी बुढ़ापे की, 70 साल का होगा बाबोजी जणा हाथ में सारा लकड़ी का। 80 साल की आई अवस्था हुई तैयारी चलने की, चार जना मिल अर्थी बनाई वो भी बनाई लकड़ी का, जाय जंगल में चिता जलाई वो भी जलाई लकड़ी का, और अंत समय में एक गुद्दा मारा वो भी मारा लकड़ी का। आगे लकड़ी पीछे लकड़ी, खेल सभी है लकड़ी का। कहे कबीर सुनो भाई संतो, देखो तमाशा ई लकड़ी का। ये आपसे मैं करबद्ध निवेदन करता हूं, परमात्मा की कृपा प्राप्त करो, शरीर ने सुखी रखो। पहला सुख है निरोगी काया, पछे है ए माया। जे रुपया मुलक के, करोड़ों रुपया, शरीर निरोगो नहीं तो रुपया कांई काम आई सा? पहला सुख है निरोगी काया, दूजा सुख है घर में माया, तीजा सुख है पतिव्रता नारी। ब्याव भी कर ली और पत्नी कोई कुबधा आयगी तो ने तो घर का छोड़िया और ने घाट का छोड़िया। साधु शब्दां परखिए, बिखो पड़ियां घर नार, मित्र ने जद परखिए जद रण बाजे तलवार। और चौथा सुख है पुत्र आज्ञाकारी। बेटा घणी हात वे, कहियोड़े में नहीं वे, तो के बांटियो, बेटो तो घणी एक ही हो। आज के बात चाले के बेटो वे तो श्रवण जेड़ा, भाई वे तो भरत जेड़ा, माँ वे तो कौशल्या जेड़ी, भगत वे तो बालाजी जेड़ा। चौथा सुख है पुत्र आज्ञाकारी, पांचवा सुख है सुपात्र पाड़ोसी, छठा सुख है राज में पासा, और छह सुख मिल गया तो सातवां सुख है भगवान के घर बैकुंठ में बासा। आप गुणीवान पुरुष बैठा हो, विद्वान पुरुष बैठा हो। हर आदमी चार चार, पांच पांच परिवार चलावे, कठी और काम करो, लेकिन परमात्मा की किरपा हूं ई सत्संग रो जदी फायदो मिलेलो, नी तो ओ समय है जको ई रो आपां लाभ नी उठायो, तो ई समय रो महत्व आपां समझ्या नहीं, तो आपां अठे आया, कीमती नींद बर्बाद करी, बाकी मिल्यो कीं नहीं। बैठो थां ई घड़ी दो घड़ी, कोई जरूरी नहीं है, परमात्मा की कृपा हूं। तो संत बड़ो सुंदर लिखे है।